Zouye, avou l' preumî troke. Qui l' R di l'infinitif si r'troûve au futur èt au condicioneû. Èt l'infinitif dèl deûzinme troke, c'èst qwè ? L'infinitif dèl deûzinme troke, c'èst i tchapê. Adon, on n'âreut pus pont d' R ? Siyè, li R si r'troûve dins totes lès-ôtes trokes. I gn-a k'bén d' trokes di vièbes è walon ? I gn-a cinq. Rebondjoû d'abôrd. Bondjoû. On-z-aveut rèsté au qwatrinme troke avou l' coûrt i. Oyi. Mins l' deûzinme troke avou in long i, c'èst parèy, nèni ? Nèni, ç' n'èst nin parèy. L' difèrince inte l' qwatrinme troke èt l' deûzinme troke, c'èst qui dins l' deûzinme troke, l' i ni rèsse nin dins l' futur èt l' condicioneû. Adon, po l' qwatrinme troke ? Po l' qwatrinme troke, l' i, l' coûrt i, i d'meure dins l' futur èt l' condicioneû. Comint ç' qui vos dîrîz ça ? I finirè. Èle finireût. Vos p'lez m'èspliquer li deûzinme sôrte di codjouwâdje ? Oyi, c'èst su Lîdje, su ène pôrtèye di l'Ârdène, i va gn-awè ène rustitchète, h, ch, inte l' coûrt i di l'infinitif èt li cawète di l'indicatif futurèce èt di condicioneû. Ça va d'ner : i finich'rè, èle finich'reût. Lès vièbes di cinquinme troke sont fwârt difèrints, yink d'one di l'ôte. L'ègzimpe ? Ratinde. Qu'èst-ce qui ça va d'ner au futur èt au condicioneû, vèci ? Au futur, on dîreut : i ratindrè, èt au condicioneû : èle ratindreût. Èt bén, là, on difwèt. Oyi. Mèrci bén. Dès pasquèyes, ça c'èst nosse vèye. Çò-ç' nosse vôyes, gn-a yeû dès ègènces po div'ni bèrdouchis, ça c'èst nosse vîye. Çò-ç' nosse vôyes, gn-a yeû dès mouv'mints, ça vîreut dès pasquèyes.